Chi spettaculu! Guarda chi bellu, chi bellu spettaculu di me picciriddu! Isa, cu spettaculu! Oh! Oh! Mercato di Ballarò. Ma dove siete, ragazzi? Ragazzi! Mandate a Facebook! Dite! Ma che siamo tutti scarti? Guarda sta roba dei 500, guarda tutta sta... Mercato di Ballarò, sette... Isa, dai, che Ballarò dei 500, la può mettere nella ruota di scuola. Chi siamo andati a Facebook, dai, che bello che si è collegato. Asciutta, dai, che c'è che asciutta. Sono tutt'e dui fili di vitello e un saggio di vitello puru. Un spettacolo di spettacolo. Mercato di Ballarò, sette... Un chilo 7,50, ci troviamo all'entrata di via Maqueda o se no all'entrata del corso Tukory. A Ballarò. Un spettacolo di spettacolo della Ballarò, via Ruparò. Un numero uno come questa, senza offesa all'altro, va. Un canapè, rispetta! Un chilo insalata 4 euro, chista la può portare a mare. La può portare a mare, chista la mangia sopra lu scuogghiu, unni ca sbatte l'acqua! Un chilo di trippa 5 euro, la può fare all'olivetana come la vuoi, sbattuta ô muru come la vuoi! Isa, un chilo di lingua 10 euro, vinissi cu è pi lingua. Un chilo di lingua 10 euro, un chilo. E la può fare muttunata, sbuttunata, spittusiata come la vuole lei. Isa, un chilo 5 euro, un bellu peri 44. Un chilo 5 euro. Un carcagnolu 1 euro, cu voli na carcagnata 1 euro, isate! Venga via! Un chilu di stigghiola 7 e mezzo, ci ha giocato mai a sette e mezzo chî tumpuluna, no? Un chilu 7,50 e mi sai! Venga via! Una c'è di stigghiola ca pesa menzu chilu zero, menzu chilu, menzu chilu. Chista pesa menzu chilu, no, 200 grammi 1 euro. Menzu chilu. Un bellu paninu câ sasizza, pani canelu, su tutti cosi mei. Mandate a Facebook, mancano i piccioli. E voglio fare un annuncio, ma vado alla Marina, non è che non fare meno province. Avete a dire ne me cucino Peppino. Invece in generale un spettacolo lo lavaggio. Un spettacolo. Andate a fare. Palermo. E poi salutiamo, e poi salutiamo un bar di Bivio, un signor Piero, un spettacolo. Siamo a Ballatello che siamo a Ballarò. Bar di Bivio, ho visto una fotografia del bar di Bivio nel 1970. Minchia, un spettacolo di spettacolo un bar. E poi voglio salutare a me cucinu Totò Napoli ca vinni scarpe, pigghia ca scarpe. Piglia sto pari di scarpe mia. Un par'i scarpi 10 euro, giusto 10 euro, così, 15 euro. Un spettacolo di scarpe, caro, donna mia. Dove, dove? Avi tappini, mutannini, perizoma, tutto c'ha, un bello par'i scarpi. Ah, pure perizoma c'ha? C'ha pure perizoma rosso, viola, fucsia e tanga, tanga. C'è il tango leopardato. Tanga leopardato. Dimmi che siamo lo stafone. Abbiamo il tanga leopardato. Ma mi cinta per un po' caro, se pigliassi a cinta. Per un po' caro. Pigliassi a cinta, appena. Pigliassi a scatola, che bello parito appena, ma non è caro, ne me cucinu Totò. Come vuoi per capire 36 o 44 colpi? Non è campo, la Lorenzo. Andate a Facebook e ci facciamo pure la pubblicità a me cucinu Totò, capirà, e appena leve. E magari per mi cerchiamo di fare una che si chiama ca pesa menzu chilu zero. Prima toccare, mi dai tutta la scala. No, certo, non è che... Eh, non dai, ora lo faccio, ora lo faccio. Me ne dai tutta la Isa! Venite a Ballarò, mercato di Ballarò. Isa! Ah, ma mi chiamano lo spadaccino, mi chiama! Minchia, lo spadaccino c'è! Ora a mangiare, buttali il telefonino, mangia! Ma mi chiamano lo spadaccino, mi chiama! Guarda chi c'è ccà!